gaymei tuang journey khat sw the. Ki mi tuang journey khou akhang unique chu hakna how paloumei tuang journey akhat swmei ha. Tabui cho tw thei, mei tuang church guay hei ta visit sw kaimei kang khou, Grace Church twmei akhat ha, Phomling akhat nai. Mi tuang Phomling khou hei Korean American twna, America thang Koreamei lungc bammei, American citizen swna bam bammei kai nai ha. Americamei kandih pat palou lana, mi tuang Japan kandih khou guang a, Ravguangc tuang siam rui swna bam bam khwan e. Kaganv ta riulou mak khe, kaganv US ta dat kan the. Ki kanow le ngana le twna bam bam the, katuang Phomling tuang staff nunc le bam bam the. Grace Church khou guang a interact swmei kang khou, kaniw tuang leadership team khou bam bammei nunc rui saloumei ha, mi tuang church thu ramh baihmei khang kasiamh thaumei church ram mak ge. Mi tuang church thu alau nunc ta Poubauhmei Jisu Khrista ta kalun tithaylou khang twna aniu tuang ministry focus hei, gaanv nunc khang ni ram mak, tuna nunc khang ni ram mak, pui nunc khang ni ram mak ke, alau nunc khang focus swna tagut bammei tuang ministry e twna salou pu e. Kadat dat re twna ai kumna kakhatlou e. South Korea khou ni church khat nai, honorary church na, maansei gaanv rekdei rui, sing rekdei rui guang lana kasiamh thaumei tuang Phomling e, mega church re. Mi tuang church khou tagutmei kang khou ravkai, nai bammei tuang ravkai bang tau first ground floor ha, nap tu pi bam de. Tugai tugaymei aniu rui tau khou pat lana timber khou kummei ramei tei kabam kabam khou aniu tuang hotel dai daimei, restaurant daimei nunc khou gutna tu zang bammei tuang tak guay ta mi tuang church tuang ground floor khou phang the. Mei khou tei kalung khou ni dungc nuh khang bam chamdanlou tuang, ravkai kaima pat ta puni playground nailou tuang, park nai tuang, bench nunc lou bam tuang, kumna mi tuang bammei pikna how gayna kasiamhlou tuang, alau nunc paluk tali nuh pei bam khang kasiamhlou tuang. Mi bam khou hei maansei sing rekdei hianna guang a ravkai kuna bammei hei akumhmei biang rui na mi tuang maansei guay ta duang guang tuang cho twmei hei zauminna zauc kei pu ke. Church khou bam bammei pastor, leaders guay rui na susuimei paan na khou tei ram makmei. Tiki mi tuang church khou maansei puipu guay ta, chabuan guay ta phungc guangmei hei alau nunc rui bam khwan e. Kalam thu church ta ni tuang, sana khang church ta ni tuang, park guay ta nina tau bam bammei, kabam kabam khou tu zang ta nimei kumna, church sang ti ta lana tugaymei tei tu kho, church sang ti ta lana park khou tei sana kho, church sang ti ta lana playground naimei tuang tei palup kho twna alau guay rui na kapui kapu guay tei hei church khou duang guangmei tuang, meic kumhmei tuang church akhat ta ni sarulou e. Sei ha, aniu tuang RVCC church kai thang nai bammei kaguay khou ha, ravkai khou alau nunc guang palup kan e tui tha, pastor, leaders nunc rui thau lana, gansu ganthau rui thau lana, nangniw khou sw si pi bammei bo, tabui khang khou sana bam tuang, hei dungc e khou hei kasilou ngam ding the twna aniu guay alau nunc ta ravkai kaima guang mak khang phutna kathaumei ha, RVCC tuang culture khat swna tau hei takeina bam bam tuang. Alau nunc guang nuh khang kasiamh thaumei tuang Phomling ha, tau aniu khou peyna kha kage naina bam bam e. Sei hei, aniu tuang church khou, mi tuang center church hei alungning khou mei hei RVCC kaguayna tuang Phomling khang model church akhat sw nina de. Mi tuang church khou sw bammei thiakna rap ramna RVCC church kaguay khou ni sw khang nai ding e twmei tei how pat khang sw nina the twmei tau ha, church tuang leadership team nunc ha tau hei ranvna taanv swna huayneymei le kazauhna tagut bam e twmei ha meic guayna khou salou ni e. Aniu tuang RVCC center church ne, meic kumhmei akhat tei sw mak nuh mak khe twna tau aniu dungc kariu kariu kaimei ganv khou ni kaphian bammei ha, park akhat develop sw guang sw rou khou e the. Kumna mi hei Englishmei tuang lat khou kalat nai bam nuh e ki, ai alau swna guangmei ganv khou ai tu mi tei zango zango kau e, swing tei kumna zuang bam tei ni, mei tuang zango zango ni khou hei kasiamh mak nuh mak khe. Park gaymei khat kasiamh thau mak nuh mak khe, fariu gaymei khat lou lana kasiamh thau mak nuh mak khou hei, tu gaymei akhat ni kasiamh pi bam ni cafe kumhmei aniu lan pat mak nuh mak khe. Meic kumhmei khat develop swna alau nunc rui na puipu nunc ti ama ravkai tat khou ne, campus khou tat khou ne twna duang guangmei tuang lulungc ta kasiamh thau mak nuh e twmei ha tau ranvna takeina bammei tuang the. Mi tuang vision khou e, asei kum 2025 khou mi tuang budget zauc guang pi kang khou aniu tuang center church khou ha ntau tau swna alau nunc tuang ministry khang pat kei kamei lupa lakh 8 hian the. 8 lakhs hei tau hianna tau bun keina bammei biumei ramh mang bam di hei, ramh kaguayna hei tau gut khang ngai di, infrastructure tigay khang kage nai e. Aniu tuang kage naimei materials guay hei ti khang kage nai e. Alau nunc school ku kumna school tatzihna, tatzih tatzihna tat bammei tuang thiak khou ta Sunday school le ti guang khang, Sunday school le tatloumei ti bam ngam mak khang tat nina guang nuhmei tuang lulungc tei environment akhat ta tau aniu create sw dat khang kage nai the twmei ha rav kariuna bam bammei tuang. Kumna sei aniu mi tuang taanv ta nimei ha aniu members kaguayna lunghlouna tagutmei ti nuh mak ge twmei hei sa tow lou ni e. Sei mi mik rak patmei khat swna mi hei khouna bam the. Kala aniu tuang superintendent rui na mei tuang Sunday school tuang founder pu lam khou salou kan the. Robert Raikes tw bammei pu. Meipu tuang lam khou rav kei gammei khou ta ai rav kaluai dat la khe, haplou nimei tuang puat akhatna, mei khou tei haploumei le kazauhna kamei rui saloumei khou tei supplement swloumei puat swna takei ni. Robert tw bammei pu ha khabar kasiamhna bam bammei pu rav ta thaymei pu. Tiki katuang lungning khou kamei rui na kadanmei ha prison ministry tei hei reform sw ni tuang. Jail khou bam bammei nunc ti hei tabui thiak khou ti kalai khou tu. Meic biu meic dawlouna, kaihoulouna, sei hei jail gut bammei guay ta, akumhmei thiak khou tii kalai khou tu, mi nunc ti hei Ravguangc ta akumhmei tii thay khou tu, crime mei tabui thiak khou control sw khou tu, twmei khou tei, kamei kakhanna, mi khou tei lunglouna ta gut rap twmei kan khou hei, Ravguangc rui kata kachuloumei hei, mei tuang prison ministry hei reform sw khou tu ti thu, ramh baihmei ta focus sw tu nuh mak khe, children ministry khou kaina ti ke, alau nunc ta taanv swna ti ke twmei hei, kalungning khou kamei hei guang tuang the. Meic kumhmei ganv khou alau nunc, puipu nunc tuang lulung zauc pui ke. Factory dai ta daihmei khou kapui kapu ni taanv taanv the. Kana nunc ni khou tei gut the, child labour ni khou the. Ningthou ka khou rui na thaengza phou e taanv e, taanv suak dik twna taanv the. School ta dat pui ganv hei mak khe. Nungmei zing ni off day the. Kumhmei kang khou alau nunc ta larik ti thaymei the kum ni. Christian tuang value hei diloumei the kum ni. Twmei hei kakhou burden hei guang the. Kumh khang rui guang tuang tu the. Crime hei control sw ni pui zaeng khou rui. Kumh khang rui guang tuang the. Prison ministry reform sw ni pui zaeng khou rui. Kumna mi na nunc ta kasiamhmei ti nuh mak khe twna. Nungmei zing zaeng ha Sunday school hei lan palouna. Alau nunc ta duang guangna mathematics hei cham thau the. Mei nunc tei duang guangna Christian tuang gay gaymei tuang teaching ti tii thau the. Aniu school khou tau cham bammei tuang, basic swmei tuang, larik nunc hei alau nunc khang tii thau the. Mei kumna kahow thau kummei tuang ministry ta. Mei hei revolution na khat swna. Charinmei tuang movement hei patna sei. Aniu khou ni, mi tuang Sunday school hei tat keyna bam bammei tuang e. Sei ha, thang tarina tat key kamei tuang Sunday school ministry ha. Asei hei reform sw kaluai dat khang kage naina bammei tuang ganv di tau thu guang the. Robert rui kahow thauloumei ganv khou Sunday school ta success sw kan the. Tiki tau nai bammei tuang Sunday school ha fail sw kahow dana bam the. Kalam mi tuang Sunday school tuang Robert rui kahow kamei tuang tamhmei tei tau aniu tuang church khou maan kahow thau the. Thow khou rui kahowna maan tuang, pastor khou rui kahowna, deacon guay khou rui kahowna, leaders guay khou rui kahowna, puipu guay khou rui kahowna maan thau the. Ministry pang khou thiam liangmei ministry khang Sunday school tei kakhatlou the. Sunday school khang tu nuh the tu kum swlou thu twna kaniw khang thui palou kan the tu nuh the twmei tuang style khou tau hei. Ramh khat chana mak kumna mei tuang ministry ta khatlou the. Men tuang ministry tei important ti the. Youth guay tei important ti the. Kumna na tau women society tei important ti the. Mission department tei important ti the. Kaguayna hei mission sin de twmei tei amu ngam guangmei khou aniu khou tau hei naina bam e. Mi tuang Sunday school ministry ti ha strengthen sw dat khang kage nai the. Youth gay khou tu the ni, men nunc gay khou tu the ni, women society nunc gay khou tu the ni, sei hei mission department gay khou tu the ni, kabang bi swmei tuang Sunday school khou hei concentrate swna mi tuang ministry khou taanv sw datmei ti nuh mak khe. Ravsuai kai gay liangmei bam, syan ti gui ti kai gay liangmei bam, kumna mi tuang bammei maansei kasiamhmei bam swna thuk liangmei priority ti ni pui bam e twmei ta sei aniu kakhan dat khang kage nai e. Mi tuang reformation hei sei aniu tuang church nunc khou guang dat khang kage nai the twmei ha sei mi tuang platform khou rui na meic guayna khou kau nimei tuang e. Sei aniu tuang lungning khou importance tina bammei hei ministry paeng pat datmei kang khou school khou aniu nac nunc ta sei hei diulouna bammei zaeng khou rui importance school khou ti the. Katuang result ta aniu chaksuina chak the. Kamei rui prepare swna bammei exam khang prepare sw bammei ti hei aniu chaksuina chak the. Alau tuang attendance hei suai mak khang aniu karam the. Sunday school hei part time khou bamsi khou nungai zingsaeng swsina pak ta bam nimei khou sumna khang syan gaymeina oja guay rui syan bam kan diu twna diuloumei tuang type khou mi tuang ministry ta consider sw bammei lungning ha tau peyna suai the twmei ha aniu meic guayna sei thay dat khang kage nai. Tau tu Sunday school tuang ministry ha aniu guay sei hei mi tuang ministry khou kazauh lana taguna bammei guay hei alau kasiamhmei ministry twna kaganv akhat khou thu Robert ganv khou zauna bam khwan e. Tau 25, 2025 guangmei guay thu, 21st century khou thu tau Sunday school ministry hei alauna ta kasiamhmei ministry ram mak khe. Sunday school ministry hei puipu kasiamh dat nimei tuang ministry di the. Na hei gay khou tu thu kapui kapu ta kasiamh mak nuh mak khe. Hei zaeng rui na Sunday school tuang leaders nunc, oja nunc, pastor, deacon khou rui thau lana tau thu ngana kasiamh khou tu thu kapui kapu ta kasiamh mak nuh mak khe twna kapui kapu nunc khou training ti kadat dat nimei tuang kaganv tei tau hei aniu khou bam bam e. Sunday school hei ngana thiammei nunc khou Bible pary raclou lu chamlou alam chadalou lana ganloumei tuang ministry ta ram mak khe. Mi tuang ministry hei adi thuk cho nang na hei tabui tuang lulung khou bam bam bo twmei ha puipu khou tau tu cham dat nimei tuang ganv tei guang the twmei ha aniu meic guayna thay khang kage nai. Sei hei aniu Sunday school khou sw bammei oja nunc daeng khou guang lana thowkumhmei puipu tei ana kum bo twna guang athanlou bam tuang nai tu ni. Ana tuang ravchap tuang panty kum bam bo, Bible tuang knowledge kum bam bo, rav kalummei thiak kum bam bo, katuang bumaengc panty kum bo. Ana lam khou nungai zing pum nang zauna bammei khou ana tuang character khou tabui tuang kalai khang kage nai bo. Ana tuang lulung zauc lana anei khou motivate sw nuhmei tuang nangniw rui assess swlou khang kage nai bo. Mi na gay khou ti puipu swmei nang kum u de twna suggest swlou ni tuang nai bo twna guang athan nimei tuang kaganv tei tau dingna bammei khou ha aniu rui na mi tuang ministry tei hei alau nunc tuang ministry de twna tamloumei ha dai liangmei, suai liangmei khat sw bammei twmei sa ni thay na. Sei hei mi tuang ministry hei daihmei ministry swna kaganv khat khou thu Sunday school tuang oja nunc rui na puipu guay ta kau kariu guang lana parenting tuang para hei guang chamlou pi ganv tei la nimei tuang ganv tei guang zay puni the. Nang na tei kum e, heikumna makuatlou the thi gay pung e. Nang na the kumna e katuang nature ha. Kum e thiak sw bam tuang cho kai khou. Mei hei zauh khang kage nai e twna taw hei kathai gutna sam nimei tuang kaganv di taw guang dingna bammei tuang e. Sunday school oja guay le twna kadadak orientation khou kariu pi ganv khou ai rana bammei tuang e. Ngana hei swsina Sunday school khou swsi kan e tu the mi nai swsi lang e laliam e twna sw. Ngana hei lasa mak nga rey reyna dungc bam e tu the latpiu the twna salou twmei na ti taw thu nuh dam mak khe. Kaniw ti hei psychological study sw kage nai the. Alau nunc hei di swsi bammei lang bammei kum tana kakai thang attention phang mak ma. Kakai thang kapui kapu tuang zianmei ta laa tow mak pi ganv khou hei katuang oja rui na kazanc na sini kaw pana kata kadanloumei lani la pi zaeng khou rui na attention draw sw khang kamei bammei twmei thay khang katuang presence ti mei guayna khou lian ni pi zaeng khou rui na sw bam tuang cho twmei hei taw kakhan ge na. Rey reyna dungc bammei tuang angana hei latpiumei ram mak nga kalung thang kamei hei sexual abuse khou kapou rui na rammei tei tei kapulau rui na rammei tei tei kanei rui na mi na ti hei kapui kapu thay mak khou bou la nimei thiak khou kathiak kariak sw bam ti pi zaeng khou rui na kamei mi khou rui na phak pat dang ngam mak nga rey reyna bam bammei na lan cho twmei taw study sw kage nai the. Kakai thang kata torture sw bam tani kata rai bam tani kapui kapu tuang treatment ni gay ta mak ni kana hu khou kanow le kaga ne agay ra bam pi ganv khou mi kummei tuang broken family khou guangmei alau nunc hei ravkai khou Sunday school khou guangna rey reyna dungcna bam bammei hei latpiumei ram mak nga kalung thang nai bammei tuang crisis ta nganvna phu palana taw tho. Sam nimei tuang kaganv di guangmei kummei tuang ministry dai kamei tuang ministry tei ha sei hei church rui na thiam liangmei khang kakhatlouna bammei puipu guay rui na mi ti hei ram kaba maekmei suti dada khou na VBS sw suti dada khou na hei kummei tuang program swna bammei tuang ministry khang consider swna bammei hei suai e. Sei aniu mei guayna mi hei thay kage na kauh liangmei tuang honours aniu tuang Sunday school oja guay khang taw ti khang kage nai. Kum ti pi zaeng khou rui na cho sei Sunday school khou hei ti kam kha dai kamei tuang department na kha khou taanv sw bam pi ganv khou Sunday school oja ti hei voluntarily dang taanv nang khang taluak ti mak san nu de nang tuang ryanraloumei lakloumei ti kalun thay mak na mei hei kaphi kadam la mak na Ravguangc zanc khou exploitation swna bam e exploit swna bammei sei church khou maek twna mei kummei tuang lungning kaguay ha sei church khou rui na tapat mak san thu lwmmei khou ti dai thau khang twmei thu tabui nungc sini guang tang ngam ni tu sei hei mi tuang kandih khou sw kaguapmei pana bammei crime lam khou dillouna bammei meibiu meidawmei lam khou dillouna bammei howtu howzangmei lam khou dillouna bammei tabui thang rui cho twmei ganv khou hei zauh kai khou rui ramh mak bam the taw ha. Mei tabui thang rui chomei ganv khou drug zuanmei bam khou rui ramh mak bam khou the taw mi kummei khou kandih khou simei kaguay ta samlouna bammei tabui thang cho tu the university khou bam the college khou bam the school khou bam the sei hei school gut pi ganv khou college gut pi ganv khou university gut pi ganv khou mi tuang kandih hei tingkum million million kasing kading thaymei tuang lam khou dinclou the. Maansei hei kum khou rui pat tuang dai tw pi ganv khou Ravguangc rui damclou tuang e twna dinclou dat mak khe. Maansei hei zauc khou rui guan pat tuang de twmei hei taw dinc khouna bam bammei tuang rey nungc rui dinc guangna bammei tuang the. Aniu church khou rui Ravguangc rui damclou tuang e Eden pi guan khou Adam le Eve twmei ta Ravguangc rui damclou e mi tuang pari guay le twna taw hei alau nunc athung khiamna bam bammei khou hei alau nunc kakai khou Sunday school khou guang lana kakai khou guang lana kapui kapu rui raloumei Bible pari di king school dang pat datmei ganv khou early man tuang pari king dat Stone Age ganv khou tuang pari king dat twna kalung khou adaw bammei tuang ningting tuang ri ti ha asei hei zay tunloumei tu ti tho. Aniu tuang kandih khou crime tu bu kani de corruption tu bu kani de howtu howzangmei tu kanganv thay makna guang kani de mi kaguay ta kasiam khou tu ti tho sei hei Sunday school tuang ministry ta hei importance lang kena mi tuang ministry ta importance la nimei ha church tuang pastor, deacon guay rui ramhmei thukmei thu thukliangmei thu puipu swmei aniu na nai puipu swmei aniu mei guayna rui na mi tuang ministry ta thukmei e twmei sei aniu lang kena ning thuk khang kage na aniu nac nunc ta kum samlou bam bo aniu nac nunc tuang lulung tei oja khou rui guang akumhmei tuang ai feedback laa tow mak puni bo akai thang ana nunc ta ai kummei thiak khou kasiamlou puni mei tuang oja hei ngana tuang dinclou ngana nunc ta dincloumei oja na ramh mana puipu swna ngana diu guang bammei kapui kapu nang tuang mentors ti sw dat khang taw Sunday school oja guay ta aniu tuang mentors ti sw dat khang peyna kage na e kum pi ganv khou aniu rui na mi tuang oja guay tei hei ramsw ramsang makmei khou ramhzi makmei khou ramh khat chan ramh makmei khou kakhatlou church tuang taanv guay khou hei baihmei guay khang thukmei e twna syan daban daban tina makuat tiki oja guay khang paisa ti mak oja guay tuang ryanra thaylou mak twna bam bammei tuang ministry hei taw aniu RBCC peyna khou phomling peyna khou nai mi guay khou rui taw aniu kalai pat dat khang kage na e kum ti pi zaeng khou rui Ravguangc tuang latkaeng khou hei kummei hyloumei tei pa palouna Ai khou hei luailoumei sw ni the, Ephesi 6 tuang 4na khou pa palou ni e. Fathers, pu thiu, do not exasperate your children, instead bring them up in the training and instruction of the Lord. Na nunc tuang lungpuam tan rio kummei ki Poubauhmei khou kata makuat thau, training khatni instruction tina Poubauhmei khou alau nunc ta makuat thau. Sunday school student guay ta makuat thau nimei ha Sunday school tuang oja ramhmei, Sunday school tuang student guay ta makuat thau nimei ha puipu swmei aniu de, aniu rui na aniu nac ta makuat thau tuang de. Sei hei mi tuang taanv tei Ravguangc tuang latkaeng khou kaniw lungpuam panuh khang kadakmei phaan khang kaniw ti hei training khatni instruction tina Poubauhmei khou makuat thau. Instruction hei verbal gaymei the. Sa lana kum machwi, kum machwi twna samei khat the. Training rui kum da tuang tu the, nang kahak training pass sw lana, nang kahak mi tuang nang la ta tisw nimei kaguay tei, nang kahak pana swlou lana, kum nina i chi twna, training master khat tei, trainer khat tei, sa aniu puipu guay ta sw ta khang, Ravguangc tuang latkaeng rui na dinc e. Poubauhmei Ravguangc khou, phwamling hei kara gay khou tu tha. Bumaengh panty khou saengring khou tu tha. Men department gay khou tu tha. Women department gay khou tu tha. Youth tuang department gay khou tu tha. Bumaengh khou mei bumaengh ta zinmei taban cha pakhang twna mission department gay khou tu tha. Sunday school le tigay nina the. Sunday school gay mak nga mi tuang department kaguay hei mapung phamei tu nungc chan sw ngammei tuang. Mei zaeng khou rui na mi khui lung bullouna, huayneymei kalummei le kazauhna taanv sw gut khang, aniu peyna kage nai the. Puipu nunc, aniu rui na, aniu nac nunc ta, sumhmei tuang lulung khou makuat thaumei tu tha. Laanhmei lulung khou, kandih tuang ningting laatowna bammei nunc rui na, aniu nac nunc ta makuat thau khang puni. Deceptive philosophy rui makuat thau khang puni. Zai laanh nimei, zai biam kei nimei, ra kadaina bammei, luanmei pari nunc rui na, aniu nac nunc ta makuat thau khang puni. Kumpi ganv khou, mi nac nunc rui na, larik hei lana kapit thaumei ganv khou, Christian tuang value ti kakhou maekpui ganv khou, corruption hei meic guayna riak the tu kei puni. Crime hei meic guayna riak the tu puni. Howtumei meic guayna riak the tu puni de. Meipiumei dawmei meic guayna riak the tu puni de. Nang akhat rui tan nei bau e twmei lian khang hei. Nang daeng khou maansei guay khwam kariu lana, nang pum tan swna lian patmei hei, mei hei meic riak the tu kan. Sa mi tuang puat hei tiguang mak khang, aniu Sunday school tuang ministry ta ha, thukmei e twmei hei laa da khang kage nai. Tau thu mi tuang Sunday school ministry ha, Reformation daihmei tiguang da khang aniu meic guayna huayneina kalum ranv khou ngana kasiamhmei ministry rana ram khe. Mei Sunday school oza guay, aniu tuang mentor akhatni puipu guay ta, sam ngammei tuang oza nunc, leaders nunc sw khang kage nai bam ding the ke. Aniu nac nunc tuang lulung tei oza khou zaeng khatna sini guangna than tawlou mak bammei suai ding the ke. Sunday school khou guang lana zaeng khatna sini ra kalumlou puni de twna thau ding kalumlou makmei hei suai ding the ke. Twmei hei sa aniu kakhanh kei da khang kage nai kumna, kauh liangmei honour chakhwang tei aniu tuang oza nunc khang tii khou sa e. Aniu Centre Church khou oza ganv ta sat tan tana bam e. Kumlana volunteers nunc peyna bam e. Na sa hei mei khang suang buna dairanv khou khang kage naina bam e. Meic guayna huayney ralou khou, na sa aniu khou peyna kage naina bam ni the. Convocation naina bam e. Convocation dress hei tau hei Sunday school hei aniu khou maekpui zaeng khou meic rammei khou rui kasuh bam de. Tau hei aniu tuang gown hei kasuh ta bam de. Sa aniu tuang Sunday school ha, kaina zaumei kang khou extend khat tu room tu sw palou da the ki, kalian guangmei kang khou peyna saeng de, alau nunc peyna bam ryan ra bam the. Oza nunc tuang staff room tei set on reymei swna kasiamhlou the, kummei ki structure tei guang tang bam de. Ram kaguayna su prik rina manna, aniu Ravguangc tuang latkaeng tii kathay khang peyna kage nai de. Sa hei Japan khou gutmei kang khou aniu office khou tii bamlou e. Aniu bam bammei office khou ha, alau nunc Sunday school khou hei ku puni pui zaeng khou rui na, ram guayna katiam patmei khou hei pit swlou bam e. Sumei kandih ti pui zaeng khou rui mi tuang room tei heater lou e. Alau nunc ta peyna tina enjoy sw bam e, TV tii zauc bam e. Sa aniu kummei guay hei establish sw thau khang kage nai de. School khou tau tu TV pa dangan danganmei lou lana teaching hei khou bam the. Why not in Sunday school? Sunday school khou mei tui zaeng lou ngam mak bam nina, tui zaeng lou mak bam nina twmei hei sa aniu khanh kei dang kage nai the. Mi kaguay guay sa hei aniu guay classroom khat khat khou chana mi hei daeng lou lana, zuk zuna alau nunc hei mi tuang Sunday school, RVCC Centre Church tuang Sunday school nungai zing guang pui kang khou kuloumei the bam kei ngam makmei tuang spirit ta sa aniu mi kum environment tei create sw khou twmei meic guayna ta karianmei tuang. Ravguangc suaihiammei guayna khou naimei sw di tho, swloumei kaguay sa khou rui thau lana mi tuang ministry tuang kathuk tei bu ranna thaymei sw kaniu. Jisu zanc hymdaihmei sw di.